Yaꞈ nyi k'a pa shiˉ shiˍ nyi gaˬ le? Pa shaˉ k'oˆ hk'a nyi hk'aw nyi mawˬ piˇ. Nyi yaˇ g'a tawˇ le, hk'a nyi nyi gaˬ la. Shiˍ nyi. Laiˉ maˇ daꞈ k'o, daꞈ ve, daꞈ ve la. Shu maˇ mawˬ taˇ shiˍ ve, maˇ taˇ la shiˍ ve. Hk'e g'a lawˬ piˇ sheˍ naˉ, liꞈ hkawˇ k'a leh lawˬ piˇ. Chi maˇ cawˬ ve a. Chi mvuh leh la te cawˬ vaˬ. Yuˬ laˇ meh, chi mvuh leh, chi mvuh leh k'a hpehˇ ve a k'o. Hello meh, hello meh, hello. 那不要搞了啦。 Chi tiˉ, saˍ laꞈ Jawˇnˍ nyi pehꞈ laˇ ve tiˉ yoˬ meh. Yaꞈ k'oˆ saˍ laꞈ Pawˇluꞈ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve. Saˍ laꞈ Jawˇnˍ nyi pehꞈ laˇ ve chi, awˬ shiˉ yoˬ. Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ bon hkawˇ na gaˇ ve chaw yaꞈ k'oˆ taˇ laˇ meh. Yaꞈ k'oˆ awˬ yanˇ cawˬ leh, bon hkawˇ g'aˇ yuˬ daꞈ yoˬ meh. Leh k'oˆ taˇ laˇ meh. Maˇ teˇ pawˆ maˇ te cawˬ leh, maˇ te ve. Maˇ te mvuh leh laˇ. Maˇ te, ngaˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ te ve. Awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve teˇ k'oˆ suh. Taˇ law meh. Ngaˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ laiˉ hk'aw lo bon maˇ maˍ keu ve, mawˬ ve pa taw, chaw laiˉ g'aˇ maˇ tawˆ la mawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ, taˇ chi lehˬ chaw kaˬ lo shaˍ laꞈ ma ve yehˬ lo gaˬ la leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw bon uiˍ ve yoˬ. G'a kaˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ, nyi ma co ha mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ meh. Haˍleˍluˆyaˇ. Taˇ law law k'oˆ leh, Taˇ law meh, taˇ law meh. Yaꞈ puiˉ laiˉ kaꞈ hk'ai maˇ daꞈ ve yaˇ, miˬ kaꞈ maˇ laˬ leh le chaw. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ nyi k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ chehˇ ve, hk'aˬ lo k'ai kaꞈ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ tiˉ kaˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ-o, dawˇ maˇ tawˆ-o hpehꞈ bawˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve naˬ maˇ hpehꞈ g'a-o naˬ k'oˆ leh, tawˇ chi tiˉ yaw chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve. Taˇ law meh, taˇ law meh. Ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo k'ai kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, Laˇhuˍ chaw ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, shu chaw ceuˬ kaꞈ hk'aˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ maˇ ve, awˬ ma pa taw leh awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ maˬ htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ve awˬ ceuˬ htaꞈ biˇ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ co-e chi awˬ bon daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ co-e chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la ve pa taw, awˬ co-e chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw awˬ tehˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ, chi maˇ k'ai htaˇ, chaw maˇ maˇ loꞈ la sheˍ le. Leh k'awꞈ teˇ pawˆ k'a shaˍ peuˬ k'ai kaˇ cawˬ mvuhˬ hk'e, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ yaˇ nyi ma g'awˇ kuiˬ caꞈ maˇ g'a-oˬ. Hk'aˬ lo ca nyi htawˇ kaꞈ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ yaˇ kuˬ Daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Chi awˬ kaˍ ngaˬ chehˇ le, Hkriꞈ po shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ yehˬ miˬ hpawˇ leh lawˬ taˍ ve, chaw chi hk'a ve awˬ bon htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ tcuh chehˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Bon jaˇ mehˍ. Awˬ caˉ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a yuˬ a shaˍ le. Mawˬ yaˇ mvuh jaˇ k'o laiˉ maˇ daꞈ leh, kehˬ tawˆ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ awˬ g'aˇ piˇ a le. Yaꞈ sheh k'a ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ chi teˇ hkui awˬ hk'e a, chi teˇ hkui hk'e a, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ maˬ htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, chaw teˇ hpaˍ hk'aˇ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ tawˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, chi awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chehˇ leh Hkriꞈ po shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chehˇ leh Hkriꞈ po shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi ngaˬ bvuhꞈ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve a viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ jehˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo, chi ve teˇ pawˆ kaꞈ Laˇshuˉ lo te leh, Meuˇ shaꞈ hpawˇ lo te daˇ, teˇ kaˬ peuˬ taˉ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai taˉ leh, yaꞈ puiˉ haˉ taˍ chi le lo k'awꞈ gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'aˬ ma ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ hk'aw lo taˍ laˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma i chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ maˇ tawˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ pawˆ tawˆ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ lawn teˇ taw ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˆ ehˉ 9, Roˉmaꞈ 10 ka naˆ ehˉ 9, chi ve htaꞈ k'ai kuiˬ ve, k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le leuˉ tuˬ k'o, awˬ g'aˇ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ awˬ hk'aw lo chaw maˇ oˬ ve htaꞈ maˇ g'a shiˍ laˇ maˇ g'a kaˇ laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na daꞈ, ngaˬ hui Laˇhuˍ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ve mawˇ jaˇ oˬ ve ceˇ, 100 hk'awꞈ hpaˇ oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e a shaꞈ teˇ co-e kaꞈ gaˬ la oˬ ve leh peuˬ k'ai oˬ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, chi beuꞈ taˆ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh chehˇ sheˍ ve pa taw, maˇ na g'a leh maˇ shiˍ leh, le, maˇ na g'a leh maˇ shiˍ leh, a shu ve meuˇ k'aw awˬ hk'aw lo ceh peuˬ k'ai taˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, shu nyi leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e a, awˬ lawn ve liꞈ hpu teˇ taw Roˉmaꞈ 10 ka naˆ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn teˇ taw liꞈ hpu chi a, hk'aˬ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma kanˇ paˆ heh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Chi pa taw shu kaˬ lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Aˍmenˍ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw chaw laiˉ g'aˇ g'aw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw laiˉ g'aˇ maˇ dawˇ nawˇ-a leh leuˉ-a ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve meuˇ k'aw chi kanˇ paˆ hk'aˬ ma heh ve hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ teˇ geh nyi-a shaˍ. Nyi sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve meuˇ k'aw hkanˍ yuˬ leh, nawˬ ve nyi ma yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Aˍmenˍ. Nawˬ ve meuˇ k'aw kanˇ paˆ hk'aˬ ma heh maˇ heh ve htaꞈ teˇ geh nyi-a. Nyi sheˍ. Nawˬ ve meuˇ k'aw teˇ peuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh hkanˍ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ leh, paw sha ve, chehˇ sha ve, ha lehˬ ve, biˇ lawꞈ ve, g'aˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ve meuˇ k'aw hk'oˆ lo ceh chehˇ a ve chaw nyi sheˍ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi htaꞈ na maˇ g'a. Nyi awˬ lawn k'o, nawˬ ve nyi ma tehꞈ k'awꞈ caˇ leh loꞈ la ve awˬ kaꞈ, Gaˇ hk'aˇ liꞈ hpu taw hk'aw nyiˇ ceuˬ laˬ ve yoˬ. Meuˇ k'aw, nyi ma. Nawˬ ve nyi ma yonˍ leh meuˇ k'aw k'oˆ tawˆ piˇ ve ceh tiˉ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ pa geh lo hk'a cawˬ ve awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, paw sha ve, chehˇ sha ve, ha lehˬ ve, biˇ lawꞈ ve, Awˬ pa awˬ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, chi pa Roˉmaꞈ 8:32 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ nawˬ leh ngaˬ hui g'a peuˬ. Aˍmenˍ. Chi awˬ pa Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a. Ngaˬ ve meuˇ k'aw chi kanˇ paˆ maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve, nyi nyi teˇ Moˉseˍ teˇ ka neˉ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma keu laˇ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Nyi, nawˬ ve nyi ma kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ ve, nawˬ htaꞈ Yeˍsuˆ nyi ma kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma keu laˇ peuˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ peuˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ ve teˇ yanˇ, Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ nawˬ ve meuˇ g'uiˬ k'oˆ hk'oˆ te haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui ve meuˇ k'aw hk'oˆ chehˇ taˍ ve, chi pa taw liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ, miˬ guiˬ ve liꞈ hkawˇ tcuhˍ tcuhˍ taˇ k'a ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ k'a ve liꞈ hkawˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ dawˇ nyi nyi. Nawˬ nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ leh k'a tawˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ heˆ laˇ? Nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ nyi ma g'a luˬ suh tuˬ law, ngaˬ aˬ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ law, meuˬ duˇ haˉ htaw hk'e laiˉ pawˆ k'a ve pa, laiˉ pawˆ haˉ htaw teh ve, meuˬ duˇ haˉ htaw teh ve, laiˉ pawˆ nyi ma haˍ suh luˬ suh ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a paˇ ve yoˬ peuˬ taˇ htaˇ. Nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ leh k'oˆ tawˆ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a caˇ ve k'oˆ ve, Aˍmenˍ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui lehˬ kanˇ paˆ cawˬ peuˬ ve htaꞈ shaˍ taˍ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ shiˍ. K'awꞈ caˇ leh, nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai shaˍ. Tawˇ naˉ ve 18, ka naˉ 21, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ yaw ve hk'e g'a caˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ yaw ve hk'e g'a caˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Nyi sheˍ. Nawˬ yaw taˍ ve tawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, chi htaꞈ pa taw nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ maˇ cawˬ law laˇ hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chi ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw te leh chaw yaˇ awˬ lawn beˆ maˍ laˇ ve, chaw yaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ maˇ cawˬ ve shiˍ gaˇ k'o, shawˉ naꞈ k'o nawˬ tu la k'o g'aˆ teˇ hkeh dawˆ k'oˆ piˇ nyi, g'aˆ kaꞈ teˇ hkeh suh ve yoˬ. Kanˇ paˆ, vaꞈ dawˆ k'oˆ kaꞈ suh ve yoˬ. Nuˇ dawˆ k'oˆ kaꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma naˬ tuˬ ca k'oˆ piˇ a nyi, kanˇ paˆ cawˬ maˇ cawˬ ve oˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a. Aˬ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ law, maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ hehˉ, maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ law, maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ hehˉ, maˇ g'a taˍ-oˬ law, maˇ g'a taˍ-oˬ law. Chi ve ceh tiˉ yaw ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na k'o nyi, nawˬ ve meuˇ k'aw awˬ hk'oˆ yaw tawˆ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo uiˍ jaˇ ve shaˉ hkiˆ kanˇ paˆ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve shaˉ hkiˆ kanˇ paˆ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, nyi ma hk'aw ve kanˇ paˆ chi heh maˇ hehˉ ve nyi, nyi ma hk'aw maˇ yonˍ leh meuˇ k'aw tawˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ tawˍ baˬ g'a ve k'oˆ ve, nawˬ ve meuˇ k'aw chi ve a. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ htaꞈ nawˬ ve meuˇ k'aw leh nyi ma awˬ hk'aw ceh chehˇ a ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ chi ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ hpaw k'ai g'a ve. Haˍleˍluˆyaˍ. Aˬ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve shaw htaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ peuˬ. Peˍtruˆ shaw maˇ pfuhˇ toˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ leuˆ yuˬ peuˬ ve hk'aw nawˬ nyi hk'aˇ suh leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ awˬ lawn k'o, nawˬ ve meuˇ k'aw chi lehˬ shaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve meuˇ k'aw bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ htaꞈ nawˬ hpaw piˇ g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi miˬ guiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naˆ hoꞈ ve yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ nawˬ ve meuˇ k'aw hk'oˆ lo hpaw piˇ hoˆ baˬ g'a ve yoˬ. Saˍtanˍ, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ nyi mvuhˇ naˆ hoꞈ yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ baˬ piˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ ve meuˇ k'aw chi kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui le, ngaˬ hui ve laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui taˆ taˍ htawˇ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui sho chehˇ ve le? A sho-eˬ htaˇ ve awˬ liˇ aꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve pa taw, shu bon yehˬ taˆ k'o taˆ, shu hpu taˆ k'o ku, shu liꞈ hkawˇ k'a k'a chi ve ceh te leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ na g'a taˍ ve hk'a biˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ? Chi htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo-e k'o awˬ tehˬ awˬ na ve hk'e le te leh chehˇ-a kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo tawˆ-e k'o, leuˇ k'ai poˬ. K'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ, hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ caˇ leh maˍ ve, hk'aˬ ve teˇ taw le k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh nyi shaˍ, Maˍkuˆ 11:23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, 23 awˬ hk'aw, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ tuˬ, hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, hk'aw teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ toˆ-e leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo ca ce loꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ k'oˆ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve mehˬ. Kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chiˇ mvuh hkawˇ te leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ miˬguiˬ yaˇ maˇ shawˍ laˇ pa taw, haˍleˍluˇyaˇ chiˇ mvuh ve. Aˍmenˍ. Chaw nyiˇ shiˍ, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ paˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ paˇ ve yoˬ. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te k'o, hk'aw htaꞈ jiˆ leh laˇ chiˇ g'uiˬ hk'aw ca ce loꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ tuˬ yoˬ ce. Haˍleˍluˇyaˇ. Hk'aw oˇ ve shaˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ lo, laiˉ pawˆ maˇ hpehꞈ g'a taˍ, dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ chehˇ meuˬ ve, oˇ ve nawˬ ve hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, peuˬ taˇ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ ve Yaˍkoˆ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ ve ce. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ a loˍ hk'aˇ suh k'ai leh, yaˇ miˇ geh chehˇ ve maˇ ve pa taw, awˬ suhˍ caˆ hk'aw ve loꞈ-e a naˍ, awˬ suhˍ hk'aw ve a naˍ g'a pfuhˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ taˍ hk'a peu-eˬ laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ te biˇ laˇ leh te peuˬ laˇ leh te piˇ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, meuˇ k'aw kanˇ paˆ cawˬ ve, nyi ma yonˍ peuˬ k'o nyi sheˍ, mvuhˇ naw ma ve awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ngaˬ hui g'a g'a ve k'o, meuˇ k'aw hk'oˆ ceh hpaw yuˬ ve. Haˍleˍluˇyaˇ, haˍleˍluˇyaˇ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ faˉ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ Yaˍkoˆ chi g'a kaˇ ve yoˬ ce. Saˍ laꞈ g'uˬ teˇ nyiˇ nyi shehˆ nyi teˇ pawˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ lo ve saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ caˆ htaꞈ awˬ suhˍ chawꞈ leh awˬ hk'eun hk'aw tehˆ ve laiˉ pawˆ, tehˆ nyi ve teˇ pawˆ le le awˬ pfuhˇ ma chi shaˍ te shaˍ maˇ la ve yoˬ ce. Yawˇ k'ai ve maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Shaˍ te shaˍ awˬ pfuhˇ ma maˇ la ve, maˇ yawˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha hpehꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ naˍ paw hk'aw lo awˬ yawˇ teˇ yawˇ keu piˇ ve, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ keu piˇ-a ve, yawˇ ve oˇ nuˬ nehˆ hk'aw lo awˬ yawˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ awˬ hk'aw kanˇ paˆ cawˬ ve teˇ yawˇ keu piˇ-a ve, nawˬ ve oˇ nuˬ nehˆ chi awˬ miˬ hkuiˇ hpehꞈ ve, aˬ ma sheˍ kuiˇ kaꞈ yeˬ ve yaˇ, aˬ ma ve teˇ ceuˬ sheˍ kaꞈ yeˬ ve oˇ nuˬ nehˆ chi ve a. Yaꞈ sheh, Yaˍkoˆ ve oˇ nuˬ nehˆ awˬ hk'aw lo naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi, awˬ yawˇ oˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yawˇ loꞈ-e ve, Yeˍsuˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, chi pa taw yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ chawꞈ leh tawˆ-e ve teˇ pawˆ le le, awˬ suhˍ htaꞈ k'aˉ taˍ ve htaꞈ nyi leh, chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ chehˇ sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma htaꞈ mawˬ-e ve le dawˇ k'o, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ htaˇ ngaˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ hkanˍ leh, yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui na-e la peuˬ. Teꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ Yaˍkoˆ ve naˍ paw hk'aw g'a kaˇ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw nyi ma hk'aw te leh, teˇ pawˆ le le chawꞈ tawˆ-e ve awˬ suhˍ, chawꞈ yuˬ ve teˇ pawˆ le le, chi Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ chehˇ sha ve chaw hpehꞈ ve. Haˍleˍluˇyaˇ. Laiˉ pawˆ chi hk'e k'oˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ maˇ maw maw awˬ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ chawꞈ leh, saˍ laꞈ g'uˬ k'awꞈ tehˆ nyi htaˇ, awˬ suhˍ hk'aw ve awˬ pfuhˇ ma a naˍ hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ. Peuˬ leh a nyi hk'aw, Chiang Mai lo awˬ mvuhˇ maˇ heuˆ leh k'oꞈ yoˬ ce, Aˍmeˍriˆkaˍ lo awˬ mvuhˇ maˇ heuˆ leh k'oꞈ yoˬ. Awˬ leh meuˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve, suhˉ taˇ te laˇ, suhˉ te kaꞈ, aˬ ma pa taw awˬ pfuhˇ ma maˇ tehꞈ g'a-o ve pa taw, suhˉ taˇ te laˇ. Kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ ve le hk'e k'o nyi nyi. Chi htaꞈ laiˉ g'aˇ na maˇ g'a. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ ma hto laˇ-oˬ ve ngaˬ hui-a. Chi pa meuˇ k'aw awˬ hk'aw lo a naˆ leh hkanˍ naˍ tawˇ maˇ hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo hkui piˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi g'a kaˇ law k'o jehˇ piˇ-a loˬ. Hpehꞈ chehˇ ve a cheˬ ni awˬ tcuhˇ yaˇ htaꞈ taˇ nyi, oˇ ve nawˬ ve hk'aw lonˉ yoˬ. Yaꞈ sheh Yaˍkoˆ ve awˬ suhˍ caˆ hk'aw chehˇ ve a naˍ oˇ ve yawˇ ve hk'aw lonˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve pa taw nyi ma zuhꞈ te leh, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ meuˇ k'aw hk'oˆ hpaw hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ. Oˇ ve nawˬ ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve meuˇ k'aw hk'oˆ lo kanˇ paˆ piˇ la peuˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Naˬ le. Haˍleˍluˇyaˇ. Nyi, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma zuhꞈ maˇ cawˬ k'o, nawˬ ve meuˇ k'aw hk'aw yaw tawˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a na taˍ. Kanˇ paˆ htaꞈ mawˬ gaˇ kaꞈ yonˍ ve maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ anˇ tuˬ te gaˇ kaꞈ, shu tawˍ tsuhˇ piˇ ve pa taw anˇ tuˬ oˇ ve te tawˆ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ kawꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a. Aˍmenˍ. Tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve pa taw aˬ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ Heˍbrehˇ 4:12 hk'aw k'oˆ taˍ htawˇ, awˬ yawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chaw maˇ chehˇ yeˬ. Nyi ma hk'aw loꞈ-e leh meuˇ k'aw k'oˆ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ k'o nawˬ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ paˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi pa taw hpehꞈ chehˇ ve a tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh dawˇ maˇ tawˆ, dawˇ maˇ tawˆ, dawˇ maˇ tawˆ. Maˇ hpehꞈ g'a taˍ-oˬ. Ngaˬ chaˇ ve jeˬ hk'aˬ hk'e te g'a shaiˍ tuˬ leh, ngaˬ naˬ ve a naˬ hk'aˬ hk'e te na-e tuˬ leh, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi hk'aˬ hk'e te k'ai g'a tuˬ leh naˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ nawˬ nyi ma hk'aw chehˇ k'o, nawˬ hkui piˍ teˇ piˍ naˆ k'o teˇ piˍ Yawˇdanˍ g'uiˬ jiˆ hpaw-e ve hk'e, Yawˇdanˍ g'uiˬ hkanˍ htaˇ bon taˇ k'oˍ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve nawˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ k'o, nawˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ le le, yaꞈ sheh k'o taw naˉ liꞈ hk'aw nawˬ sheˍ peuˬ-a ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ la ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Nawˬ sheˍ peuˬ-a ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ g'a ve yoˬ. Chi pa chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e g'a caˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Aˍmenˍ. Nyi, hk'e k'o chaw yaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ haˍ chehˇ ve a nawˬ taˇ nyi. Yeˍsuˆ hk'aˬ ma paw sha ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ leh meuˇ k'aw g'awˬ hkanˍ puiˉ tuˬ loˍ ve, meuˇ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ maˇ hpehꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jehˇ jaˇ ve, suh ve htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ g'a k'ai peuˬ. Suh ve htaꞈ kawˆ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ g'a k'ai peuˬ. Chi pa nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw tehꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma hk'aw yonˍ leh meuˇ k'aw ceh k'oˆ-a ve nyi, mvuhˇ naw ma ve awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ngaˬ hui g'a peuˬ ve. Haˍleˍluˇyaˇ. Hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Yaˇ cuˬ shi hk'e ngaˬ hui htaꞈ baˬ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ leh ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kehˬ ve a hpu awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, yaꞈ nyi k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, chaw naˬ htaꞈ bon lawˬ ve na-e, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Neˇ geh ve chaw tawˆ k'ai ve, laiˉ ceuˬ ve awˬ heˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. A ma pa taw le nyi, nawˬ ve nyi ma hk'aw bon taˇ k'oˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve pfuhˇ-a leh meuˇ k'aw ceh k'oˆ piˇ ve, chi pa taw shaw oˇ ve nawˬ ngaˬ hui ka taˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Saˍtanˍ laꞈ sheh hawˉ lo maˇ chehˇ tuˬ loˬ. Shaw laꞈ sheh oˇ ve nawˬ ngaˬ hui pfuhˇ-a ve yoˬ. Nawˬ ve meuˇ k'aw hk'aw chehˇ-a ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ hpuiˇ k'oˆ leh hkui piˇ ve laiˉ pawˆ cawˬ taˉ ve laˇ-oˬ. Yaˇ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpuiˇ kuiˉ-e ve, nuˇ kuiˉ-e ve, laiˉ ceuˬ kuiˉ-e ve, oˇ ve a pa taw laiˉ pawˆ chi g'a hkanˍ ve, yaꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ la leh yawˇ shiˍ ve hk'e g'a g'euꞈ la ve, peuˬ leh chi miˬguiˬ ve liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ, nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ leh meuˇ k'aw k'oˆ tawˆ leh k'a chehˇ pa taw awˬ hkawˇ daꞈ ve yoˬ. Shaˍtanˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˉ lawˉ piˇ laˬ ve yoˬ. Na sha jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'a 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 leh maw laˇ k'o nyi nyi, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ le. K'a ve awˬ shiˉ hk'a peu-eˬ gaˬ la ve maˇ heˆ laˇ? Chi pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ hk'aˬ ma daꞈ ve, Yeˍsuˆ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ ma haꞈ daꞈ, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ ma haꞈ laˇ ve awˬ lawn oˇ ve a dawˇ nyi leh laiˉ pawˆ chiˇ mvuh piˇ-a nyi. Nawˬ ve chiˇ mvuh hkawˇ chi ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw chehˇ ve liꞈ hpu chi ve yoˬ. Taˆ-a ve liꞈ hpu chi-oˬ, shehˍ k'awꞈ hkui htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ chi, a lo, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ, bon maˇ lawˬ-a sheˍ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ chi, zuhꞈ na ve teˇ yanˇ, shehˍ k'awꞈ hkui hpehꞈ pa taw, gawˬ-e teˇ na ve teˇ yanˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh piˇ-a ve, Saˍtanˍ lehˬ nawˬ ve laꞈ sheh leh hkui sheh htaꞈ hpeh tiˍ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma leh meuˇ k'aw hpeh tiˍ maˇ g'a. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa nawˬ ve nyi ma hk'aw yonˍ leh meuˇ k'aw k'oˆ tawˆ leh chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, sho caˆ kaꞈ paˆ-e leh htawnˍ yehˬ miˉ paˆ-e ve hk'e, yaꞈ sheh awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve a naˍ maˇ k'oˆ, a ma ve a naˍ g'a maˇ k'oˆ, laiˉ pawˆ nawˬ ve nyi ma hk'aw yonˍ leh Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hkanˍ yuˬ g'a leh, Iˉsaˍyaˆ 53 awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ htaˇ ngaˬ awˬ pon tiˇ tiˇ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ leh k'oˆ tawˆ ve teˇ pawˆ le le maˇ maw maw nawˬ shiˍ ve awˬ yawˇ chi nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa haꞈ ve laˇ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, yaꞈ nyi awˬ yawˇ shiˍ chehˇ teˇ hkui nyi ma g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaˉ hkiˆ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ teˇ hkui nyi ma g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ shiˍ teˇ hkui g'a law ve yoˬ. Nawˬ ve meuˇ k'aw shiˍ tawˆ-e leh yonˍ ve awˬ hk'aw k'oˆ tawˆ htaˇ teˇ hkui g'a law ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ shiˍ peuˬ-a ve hk'a peu-eˬ yeˬ la ve awˬ lawn k'o, oˇ nawˬ nehˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a ma ve teˇ ceuˬ shiˍ keu kaꞈ yeˬ g'a ve, yaˇ maˆ ve awˬ yawˇ shiˍ piˇ kaꞈ yaˇ maˆ yeˬ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ hk'a biˇ yoˬ, maˇ heˆ laˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a biˇ yoˬ. Yaˇ maˆ ve awˬ yawˇ shiˍ piˇ k'o, oˇ nawˬ nehˆ hk'aw yaˇ maˆ meh dawˬ-a k'o, awˬ g'aˇ cawˬ ve lawˬ. Chi hk'e g'a hkanˍ caˇ ve nyi ma sha ve lawˬ. Awˬ yawˇ chi cawˇ ve hk'e le te leh shiˍ keu-a laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ nawˬ nehˆ chi awˬ hk'aw lo naˆ tawˉ lehˬ ve awˬ yawˇ ehˉ teˇ maˬ keu-a laˇ ve chi awˬ yanˇ gaˬ k'o ciˇ-a laˇ ve, chi pa taw diˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hiˉ-e ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve diˇ oˇ ve uiˍ-a laˇ k'o, awˬ yawˇ ve uiˍ-a laˇ k'o nyi ma hk'aw loꞈ-e laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, oˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh g'a kaˇ leh oˇ nawˬ nehˆ hk'aw yeˬ chehˇ taˍ ve pa taw, mehˆ haˍ jaˇ ve, oˇ ve htaꞈ te luˬ g'a tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ yonˍ leh meuˇ k'aw k'oˆ tawˆ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve mehˉ k'ai g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa taw haꞈ ve laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shehˆ taw htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui meuˇ k'aw awˬ hk'aw lo yaw tawˆ ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, shu ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ, sha laꞈ uˍ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve meuˇ k'aw hk'oˆ nawˬ pfuhˇ taˍ ve shaw cawˬ ve, oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Nyi sheˍ. Nawˬ ve meuˇ k'aw ceh tiˉ yonˍ leh nyi ma yonˍ ve k'o, meuˇ k'aw k'oˆ tawˆ ve k'o, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ce, iˉ kaˆ tuˬ leh g'a peuˬ tehꞈ maˇ k'oˆ taˉ. Nawˬ ve meuˇ k'aw hkanˍ yuˬ leh nawˬ ve nyi ma yonˍ k'o, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ k'o, Yeˍsuˆ te liˇ teˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui g'a te ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, nawˬ ve meuˇ k'aw kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ yonˍ ve hk'aw k'oˆ tawˆ ve teˇ hkawˇ le le kanˇ paˆ cawˬ ve, chi htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa taw g'a kaˇ ve viˉ teˇ hpaˍ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ awˬ yawˇ shiˍ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ chehˇ htaˇ teˇ hkui awˬ shu taˇ k'oˆ, a shu ve yehˬ hk'aw chaw kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ la leh k'oˆ tawˆ ve hk'e yonˍ leh hkui piˍ tcuhˍ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui lehˬ shaw oˇ ve pfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ hpaw baˬ k'ai leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ, oˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma sha la piˇ tuˬ, oˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ jehˇ jehˇ leh, laˇ sho hpawˇ te leh, teˇ kaˬ le le, teˇ ha pa le toˆ-e chehˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve. Nawˬ ve yonˍ ve nyi ma chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ lo-e ce maˇ heˆ awˬ. Nawˬ ve yonˍ ve nyi ma cawˬ awˬ pa geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˍ piˇ g'a ve chaw cawˬ, yonˍ leh meuˇ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh peuˬ-a, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi ve shehˆ tawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ na taˍ, nyi ma yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ tawˇ maˇ heˆ ve tcuhꞈ taˇ yaw. Maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tcuhꞈ taˇ yaw. Yeˍsuˆ awˬ hk'e g'a ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve dawˇ sha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ cawˬ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.